Verse 39, 40, hatüo English me jam inang. These were all commended for their faith, yet none of them received what had been promised. God had planned something better for us, so that only together with us would they be made perfect. Hatüo Kahwange temante hüyange menyihpu hat me taowa hatüo ngaoyangki. Hatüo hangke teman yewang yengoipu, hatüo kahtalan Christianlan iman shangpu, hüyange iman lama lama iman toipu, hatüo jeang sha hatüo ipu verse 20, hatüo 37 me wange leiwante, hatüo ipu ngenang. Hatüo me Christianlan iman yonge shangyangki. Christianlan iman tange toipu, imante yange mette toipu, longe sheppe toipu, lama lama iman shaoshi ne tampu, iman-e ülao meisho ünyange phao hei yonge kah me iman kempu, iman hatüo kahtoknyu iman jingne yemengpu jingne she hatüo ipu ngenang. Hüke shangpu hatüo kahta, hatüo Khrista jingne, hüyange Khrista shangpu teman-e jaiyangki. Hatüo Khrista in hanghi ne i shangpu teman-e menyih hat, teman-e hatüo jaiyangki. Hangne hatüo Khrista-a jajang jane i shangpu ne yeji. Hüyangpoi nang hei tao teman jingne i shangyangki. Hüyange-o, mapu üwangpa Christianlan, üwangpa hatüo iman yonge shangpu iman meiye ao yeli. Meiye iman take iman jenlaowe iman lilak hipak ngoiye ao yeli. Moilan iman-e kahtalan-e toiyangki, iman-e lan me liyangki. Moilan, hatüowa Khrista jingne, hatüo iman üyin phalak te iman yenyampe, iman üyin phayangki. Hatüo teman-e jaiyangki. Hatüo iman hanghi ne iman ütinglakpu, hatüo Khrista jingne she wante nyampu yenang, honglipu phei, yonge willingly iman üyin phapu. Hatüo teman-e ngeyangki. Hüyange hatüo Hebrew lai-a, hatüo Paul-e nyanpu ngohnang. Hatüo Hebrew-a iman-e iye nyanpu main important hatüo iye teipu-a Jews kahtalan, Christian ne accept ne mengpalan. Jews kahtalan iman hatüo Christian yahpu, Jesu Khrista hatüo accept ne mengpalan iman ütinglakpu phei ngohlak jingne, ünyei yong iman ütinglaklak. Hatüo jeang me Paul-e nyanyangki. Mapu iman pajeyonglan, iman pajeyong she inang, Abraham, Isaac, Jacob, Moses, hatüolan üting hangkelak-e pei, hatüo me yaphanyange, teman-e hatüo pungao lanshe jaiye peiyangki. Hatüo Hebrew-a yonge iman Jews lan jingne hatüo Paul-e shangyake nyanpu hatüo lai ngohnang. Hüyangpoi hatüo me kahtalan teman, hatüo teman mongjang, teman inner, hatüo mongjang, teman yaha, hatüo jeleilak. Hatüo jeleipu kaina shi, hatüo Khrista phei, peipu oklak. Teman ütinglakpu she hanghi te menpu shi, hatüo mongjang, teman mongjang, teman inner, hatüo ümong, hatüo jeleiyange, Kahwang te üpong taowe shinge ütinglakpu, hatüo te inang. Hüyangpoi hatüo teman kahta leilak jingne teman püm, hüyange teman üyin, teman moklak nang leilak jingne nange shem, nange japu moklak, hüyangpoi teman hangke teman üyin-e jeleilak. Kahta shishao me jeleiteki she hangke ipu oklak. Hatüo jeleiteki she ilak jingne nang yaha, nang jing spirit, nang jing heart, nang jing mindset, hatüo jeleilak, hatüo inang. Hatüo nang jing juteih jeleipu kaiye nang üyin jeleipu ne menglak. Hatüo jingne teman hatüo Khrista me teman üla ne transform ne menglak. Hatüo jeleilak, hatüo ite ütinglak-e peilak, hatüowa teman toishao. Hatüo teman juteih, aopa hatüo mindset, hatüo renew ne meng yahpei, hatüo üla ne ling yahpei, hatüo kaina shi teman hatüo Kahwang tangte pei oklak. Kahwang shishao me teman shu ngoh oklak. Lapu ja me nange yonge nu shake ngohnang pei, nange kahta üpa nu ngohnang pei. Hüyangpoi nange hatüo Khrista yahkema, nang hatüo Khrista accept ne mengkema, hatüo Khrista te nang ütinglak kema-a, nang-a nang jing juteih, nang jing mindset hatüo jeleilak, nang jing mongjang üshei jeleilak. Kahtalan-e nange leilak jingne, nange tao mu yong, nange, nangte hüke minpu, nange taopa kahta mu she ilak. Hüyangpoi hümi nang ngohki nange yengohlak. Nange hah ngohpu hatüo ne nang nulak. Nange linge ngohpu nang toishao hatüo nange ling yuhulak. Hüyangpoi nang Kahwang yahkema hatüo jeleipu hatüo te inang. Hatüowa ütinglakpu kaiye hatüo teman linglak. Hatüo teman-e hatüo shinglak. Hatüo verse 39 me hatüo ipu, 39 hei 40 me hatüo te leiwante hatüo me ipu-a, hatüo Khrista iye hatüo temante janpu hatüo promise, hatüo temante hatüo phayangki. Hüyangpoi kahtalan-e hatüo promise, hatüo iye janpu hatüo taowe yok she ipu ngenang. Hatüo hanghe shi, what is promise? Hatüo promise hatüo hanghe shi, iye janpu hanghe shi. Hatüo Hebrew chapter 11 me ipu-a, mapu prophet, hatüo me mapu hatüo lainyanpalan, hatüo hipalan, hatüolante Kahwange imante mapu imante hatüo promise ne mengyangki, janpu yahyangki. Numante taowa hatüo linglak, o numan kahtalan-e linglak she Kahwange mapu hatüo janpu imante phayangki. Hatüo promise imante phayangki. Hüyangpoi kahtalan mapu-e hatüo wün yejai. Hatüo yejaipu jingne hatüo iye li ngaipu i kahtalan, Israel kahtalan, hatüolan-e i yeyahpu hatüo ngenang. I wün yejaipu hatüo kaiye iman yonge shaoshipu, shangpu hatüo teman-e nge oknang. Hüyange hatüo yonge greatest promise she inang, hatüo yong yongpu hatüo promise Kahwange imante janpu hatüo accept ne yemengpu, hatüowa hanghe me ükongwangpu shi she kema, hatüowa Genesis chapter 3 verse 15, 16 me hatüo wangyangki. Hatüowa üwangpa kahta Adam, iye mu hatüo Kahwang jing promise iye mengyangki, iye break ne mengyangki, iye hatüo Kahwang wün yejaipu hatüo ngohyangki. Kahwange lashe ite ülam kake ngohlak jingne yonge comfortable ite phayangki, wange ngoiye phayangki. Hüyangpoi ite jashing ta she ipu taopa iye lingyangki, taopa iye hahyangki, taopa iye taopa break ne mengyangki. Tao jingne Kahwange i taopa Adam hüyange Eve imi taopa Eden pishanpu, jange teipu, imi ite phoipu, imi-a hatüo iye janpu hatüo promise imi-e accept ne meng yokpu jingne, imi te phoiye imi jange wünpu hatüo ngenang. Hatüo kaiye hatüo kahtoknyu te lipu yahpeiyangki. Hatüo kaiye teman tenyih te ngoiye teman shangpu hatüo ngohnang. Hüyangpoi Acts chapter 13 verse 23 me ipu-a, hatüo üshei angyange yelakpe Khrista Jesu hatüo janpu jane imante hatüo promise ne phapu hatüo jang ngohyangki. Hatüo Jesu Khrista temante i peiyangki. Ite accept ne mengpalan, i yahpalan jingne jam yelakpe iye hatüo janpu üyong, hatüo monghümlak üyong, hatüo yahyange Jesu Khrista peiyangki. Hatüo Khrista Jesu te-o i kahtalan-e mu jam ite yeyahpe reject ne mengyangki. I kahtalan-e mu ite toiyangki. Hatüo Kahwang ngao te leiwante hatüo ngenang. Hüyangpoi hatüo ülangpa lai me mu Kahwange kahtalan yonge ünu-o me peiyapoi, iye janpu-a, iye covenant, hatüo janpu ja phapu-a, hatüo Adam-e i wün yejaipe, hatüo iye ta she ipu hahyange, taopa lo, taopa menge wün yahpoi, iye kenne teipu jingne, hatüo Genesis chapter 3 te leiwante Adam, iye Jesu Khrista peipu jaiyange i waoyangki hüyange nyampu hatüo ngenang. Hüwante Jesu-e Kahwange ite nyikyange iye iyangki, Adam, nange apu she iwante, iye loyange ngohpu, taowa naked me ngohnangki, taowa pümkeng me ngohnangki, tao waopu hüyange tao nyamnangki she iwante, nang te hatüo pümkeng me ngohtüoh she aohe iye she iyange, hatüo leiwante Kahwange iye nyi haja toiyange, taopa üsho, taopa skin yahyange ite i jing nyi mone linge tamyangki. Tüome ite jinga sepshi ja hatüo phapu ngenang. Hatüo Adam iye pümkeng me ngohnangki she ipu, iye üpe ünu ümyapei, iye pümkeng ne menge taipu. Hatüowante Kahwange hango yeshingpe ngohpu nyi üha ja, hatüo yepepu, hatüo yinmok ja toiyange, taopa i shayange, taopa skin, taopa sho yahyange, hatüo Adam hüyange Eve imi te nyi himo ne taopa linge tamyangki. Hüyange tao me peiye imi te iman-e ongpu, iman-e pepu ünu jingne shemeipupa nyi ha, jakke tolak, hüyange taopa i shailak, hatüo wanglam nyüo tamyangki. Hatüo hanghe shi she ma, hatüo leppu ja me teman nyi himo te, kahtok-e, kahmak-e temante shanang, leppu ja me. Hüyangpoi teman hatüowa nyi phen pei teman-e shit te, teman-e jaonang. Hatüo te nupu, hatüo teman-e yeng phei yeshao, yahpoi teman-e hatüo pot-e jao ongnang. Leilak jingne jaopu ki ngilak. Hüyangpoi hatüo pot-e jaopu hei, shaowe yeng me shaoyange jaopu hatüo iye yonge yuiyui. Hüyangpoi temante, hüyange hatüo ülangpa lai me, hatüo pot-e jao tampu ne. Leilak jingne, jao ngenangki she ilak jingne. Hüyangpoi aopa hatüo me nupu, hatüo te pahpu, hatüo pot aope nyapoi, ümong te ngoi hatüo nuyange ngohnang. Hüyange hatüowa pinang, leppu ja me. Hüyange hatüowa leilak jingnepa jai me hatüo nupu yingi. Hatüo kih-e, Khrista-a imante üjinga shüpshe jane, hatüo nyi, hüyange yon, hatüo toiyange, taopa i shayange, jakke tolak jingne, imante hatüo ülam ja, yah-a peiye tamyangki. Hüyange hatüo kaiye iman, hatüo namno peiyangki. Hatüo kaiye Kahwang phei ngao oklak jingne, Kahwang shishao te üjinga pei oklak, hatüo ülam ja linge angyangki. Hüyangpoi hatüo üshei kaiye Kahwang phei meiye teman taishenpu yokpe ngoh-e peiyangki. Hatüo jingne, hatüo Kahwange, iman-e teman perfect ne meange tampu-a, teman wange ngoiye tampu-a, hatüo Kahwang-a Jesu Khrista i peipu kaiye. I peiyange i jajang ja-a i üyin toitopu phayangki. I shayangki, Calvary me i phayangki. Hüyange taopa cross me i, hatüo i üyin toyangki. I shaipu-e nang hüyange tao teman-a, hatüowa yeng phei shaowe jao tampu kih-e, hatüo jao tampu, hatüo inang. Hemi pot-e jaopu, sha-a pa, yange shaoyange jaopu. Hatüo nyi-a, leilak jingne jai me angkema hatüo iye mu i ja ki ngilak. Hüyangpoi nange hatüo nyi yeng phei, meiye shaoyangpu, hatüo nyi mo nange shao kema, hatüo nang jingne yonge fresh ngohnang. Hüyange hatüopa smell, hatüo meinang. Hüyangpoi nange aope-o yeshaopu, hatüowa jao ngi yapoi, taopa, yahpu taopa nangte hatüo comfort ne yemeng. Hüyange taopa smell ngohnang, taopa yemei. Hatüo kih-e, Kahwange teman-a, hatüo i kaiye jao tampu. Hatüo jao tampu, jao tamlak jingne, jao oklak jingne, hatüowa ütinglakpu phei, Kahwang tangte peipalan, hatüo jaopu, hatüo inang. Hatüo jaolak jingne, tenyih teman hatüo, teman ngohnang, hüyange hatüo church, pumeinok te teman peinang. Hüyange Kahwang mongpu me teman ngohlak. Hatüo jingne temante, hatüo ütinglakpu, hatüo faith, hatüo yonge important ne mengpu. Hüyange i shaipu Khrista kaiye, jao tampu hatüo jang inang. Hatüo Genesis chapter 6 verse 8 te leiwante, te me hatüo ipu jang inang. Noah found the grace in the eyes of the Lord. Hatüo Genesis chapter 6 verse 8 me ipu-a, Noah iye, hatüo Kahwang Youngwanpa, shüpshe taolak ne i mük me, hatüo shüpshe tao oklak ne Noah ngohyangki she ipu inang. Taopa jin me, mapu kahtalan ngohyangki, hüyangpoi taopa Noah-e, Kahwang shüpshe tao oklak ne, Kahwang mük-e leipu te, mük lei ngoi oklak jingne, hatüopa shujang nangki she, i oklak ne, Noah ngohyangki, hatüo ipu inang. Hatüo Noah, mapu kahtalan yo me, hatüopa shujang nangki she, ilak ne ngohpu kei. Hatüo kih-e nang hüyange tao teman-e, Kahwange temante accept ne mengjange teman ngoh oklak she. Nange accept ne mengjange, shujang nangki. Meijange nangki, mengwe she nangte accept ne menglak ne, nange ngoh oklak she. Taowa hüke ngoh oklak she. Kahwang shishao me, Kahwang mük leiye oklak ne, teman ngoh oklak she. Hatüo kihpu kahtane teman menglak mongpo. Hatüo kaiye, hüyange Kahwang tangte o teman pei oklak. Hüyange hatüowa ütinglakpu phei. Hatüo, Kahwang mük-e nge oklak ne, accept ne menglak ne. Hatüo teman ngohlak mongpo yang. Hatüo Khrista-e teman wange ngoiye tamlak jingne, i shangyak-e, jajang ja-e freely give. Hatüo inang, i jajang ja temante, i grace, i jing shüpshe, i jing righteousness, i jao shapu, hatüowa temante free me phapu, hatüo temante free me temante hatüo receive ne menge tampu, hatüo i üyin topu hatüo. Hatüo teman-e tei-e nyüo kema, hatüo yonge lu te kema, hatüowa shangshangpu ne yeji. Teman-e yoi ha shingnyu-e, teman-e üyin phalak-a, hatüowa wannang, leppu ja me. Teman-e kennang, leppu ja me. Hüyangpoi, nang üyin phalak-a, hatüowa nang-a tei ne ngainang, hüyange pha yo, kahtalan-e. Hüyangpoi Khrista Jesu-a, teman jingne i üyin phapu. Ite satpu te iye ngaokek jano yejanpu. Ite matpu te iye yakke iye, hatüo yakke iye imante yeyipu. Hatüo ja ngi ongnang. Lanshe ümkan me hangke shet ne pei, lanshe hei shanpu he iye. Minshat kene iye tanpu. Hatüowa nang hüyange tao temante shat ha shepu. Teman shang ha shepu. Hatüo üshei iye kipu. Hatüo ngohyangki. Hatüo cross te i ongpu kaiye. Teman-o wange ngoi tampu. Hatüo inang. Hatüo wange ngoipu. Hatüo perfect. Wange ngoipu she, hatüo Khrista hei wange ngoinang. Teman wange ngoi yok she hatüo inang. Hüyangpoi hatüo teman-o wange ngoilak jingne. Teman-o nang hüyange tao teman-o hatüo wange ngoilak jingne. Perfect ne menglak jingne. I üyin toyangki. Hatüo te teman pei oklak jingne. Hatüo ütinglakpu kaiye. Hüyange hatüo i wün jaipu kaiye. I yahpu kaiye. Hatüolan, teman kahtalan, teman i tangte peipu oklak. Hüyange teman jaopu oklak. Hatüo jingne, hatüo living by faith, hatüo ütinglak-e ngohpu, hatüowa yonge important topic üyong jang ngohnang. Hüyange hatüo yonge teman jingne, hatüowa yonge important. Hatüo Kahwang ngao hangshin jaiya pei, hülan shinne teman Kahwang ngao me experience ne menglak. Hüyange Kahwang ngao shilu, shilu she teman-e shingne nganglak. Hüyange hatüo kaiye Kahwang wün jaipu me teman ngohlak. Hatüo kaiye na shi Kahwange i meke, nange shujang nangki she ilakpa ne nang ngohpu oklak. Tao teman ngoh oklak. Hüyangpoi, hatüo Kahwang ngao yejaipu te, hatüo teman me hatüo ütinglakpu-a yepeilak. Hatüo jingne Kahwang ngao me ipu-a, hatüo ütinglakpu-a jaipu me peipu she hatüo ipu ngohnang. Yopnok te ao, aope-o yong pe ngohpu kahtalan, kahta üpa she tüo te ipu. Leppu ja me, i aope-o yopnok te yong. Konnyüopu aope-o yejaipu, hatüo kahta jaiya, hangke i perfect ne mengpu oklak. Hangke iye hatüo ütinglakpu oklak. Kahwange ao shi yeshingpu ke iman-e. Leppu ja me, hatüolan iman hangke ütinglak. Hüyangpoi, hatüo shinglak jingne, hatüo üpong tüolak jingne, hatüo teman-e, hatüo ütinglaklak jingne, Kahwang ngao teman-e jinne jailak, hatüowa teman toishao. Hüyange hemi taowe ipu kih-e, hatüo teman wange ngoilak jingne, jao tamlak jingne, hatüo Kahwang ngao jaipu kaiye, nange yonge linyangpei hipak me nange yong kahta üpa ne ngohnang pei, nange yong haye ngohnang pei, hüyangpoi, hatüo teman mongjang jeleilak, hatüo inner, hatüo ke teman mongsha, juteih mindset, hatüo teman jeleipu te, Kahwang kahta hatüo te jeleipu she hatüo inang. Hüyangpoi, leilak jingne, minpa, üte nyangpong, hatüo min-e hüke mu ngohlak. Hatüo taowa leilak jingne, linyangpoi, mewang-o hüke ngohpu, tening-o hatüo ngohpu, leilak üjing face, hatüowa same. Hüyangpoi, meke yengipu mongjang, ümong, juteih, mongjang, hatüo teman jeleilak-a, hatüo important, hatüo inang. Hatüowa Khrista yahpu kaiye, Khrista accept ne mengpu kaiye, taowa ha ngohpu, taowa jente tao yong lenge ha ngohpu, hatüo pa sha ngohwante, hatüo te sha tao yong nu tenang. Hatüowa yo üshi she me iman hahpu pi kema yong hatüo üte yemei leppu ja me. Tenyih nange yong lenge ha ngohpu-a, nang hatüo Khrista yah kema, hatüo nange yong nulak nange. Hatüo nange yelenglak. Hüyange nange hatüo te yemeipe nange tehlak. Hatüo, ümongsha teman hatüo jeleilak. Hüyangpoi hatüo teman luk leilak. Hatüopa, Khrista aopa nyi she peiya pei. Hatüo second coming, hatüo te inang. Khrista peiwantepa, teman-e, teman ülan-e jeleilak she inang. Kahwang ngao me. Ülan-e teman pemmo jeleilak hüyange, wangte Khrista pei teman jamjonglak. Aoyin, Khrista peiwante üyin me ngoh shu, hatüolanpa-a, teman pemmo, ipe jamshe jeleilak she inang. Hüyangpoi lipalan, imanpa-a, iman lipu ken me, yange yiyange, iman-o ülan-e yange yiyange, iman jeleilak. Hüyangpoi sha-a ngohwante, teman-e jeleilak-a, teman juteih, teman jing mindset, teman mongjang, hatüo teman jeleilak hatüo ngohnang. Hatüo tenyih nange lingpu, nange ha ngohpu, hatüowa yeshu peang-o, hatüowa yemei peang-o, she shinge ok kema nange jeleilak nangpo. Hatüo kaiye ninok te, nang üyin te, meipu, profit ne meng kema, hatüo nange lingtüoh. Hüyangpoi taome nangte hanghipa loss, hanghipa taome, yemeipu hanghipa ngohnangki, hatüo yemeipu nange shinge ok kema, hatüo nange ange tüoh. Hüyange hatüo te, jeleipu she hatüo te ipu ya. Hatüo jeleilak jingne, hüyange hatüo Kahwang ngao jaipu kaiye, hüyange hatüo ütinglakpu kaiye, teman-o ülan-e jelei yange, perfect ne meng oklak jao she. Hatüo ütinglakpu, hatüo topic tenyih tüowa hatüo me showe hülange i tamnang, üwinne jayangki Kahwang yelakpa moimanpa, thank you.